Ma banta haganupan Bapa Inang, sihol ipungkah hita lahoanta, ase paima ai pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol hanami manangar hata hagoluhan na humbamu. Ase buka Ham uhur nami Bapa, ase tarjalo hanami hatamu in, janah idalankon hanami. Amin. Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on na gabe hata ni Tuhan banta ai ma humbani Psalmen 90 ayat 12. Nini sonon. Ajari Ham ma hanami mamilangi ari-ari nami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Ibagas bahasa Indonesia nini sonon. Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, supaya kami memperoleh hikmat daripada Tuhan. Bapa Inang hita haganupan, on ai ma tonggo ni si parpsalmen, doa memohon belas kasihan daripada Tuhan. Bani panorang on ihatahon parpsalmen do bahwasani buei do hal na domma idalankonni. Parpsalmen ijon ai ma si Musa merasa dia perlu untuk merenungkan hidupnya. Untuk apa aku hidup? Dan bagaimana hidupku nantinya? Naha do na maningon hudalankon bani goluh on? Hita pe ongga do homa marpikir Bapa Inang, bani goluhta on mungkin, atigan do roh Tuhan. Aha do na boi hubahen Tuhan laho pasonangkon goluhku, laho pasonangkon goluh ni Tuhan. Janah ijon sihol do parpsalmen mangarahkon hita marhitehon isi ni tonggonta, bahwasani hape maningon do hita mangindo pangurupion bani Tuhan. Anggo ijon ihatahon kalimat na pertama, ajari Ham ma hanami mamilang ari-ari ni goluh nami. Mase porlu hita iajarhon Bapa Inang, iarahkon untuk mamilangi ari-ari ni goluhta on, menghitung hari-hari kita. Yang pertama, bahwa batas usia kita, limit kehidupanta, ise pe lang adong na mambotoh ai. Sadihari hita manggoluh, sadihari hita marujung goluh, lang adong hita na boi manapsirhon, manontuhon atigan do panorangni ai, memperhitungkan betapa singkatnya hidup kita ini. Contohni ketika nongkan baru pe hita jumpah pakon hasomanta. Sajam atap 2 jam ra tartangar baritani domma marujung goluh ia. Artini ai parroh ni Tuhan bani goluhta on songon panangko borngin. Halani ai marhitehon parpsalmen ijon, porlu do hape hita menghitung berkat-berkat Tuhan. Porlu do hape hita Bapa Inang mangidah, mamilangi ari-ari ni goluhta on. Sudah seberapa besar pengorbanan Tuhan buat kita? Sudah seberapa besar pengorbananta buat Tuhan? Ongga do hita menghitung ai? Ongga do hita mamikiri ai Bapa Inang? Ambilan on sihol mangarahkon banta laho mangajari hita untuk mamilang ari-ari ni goluhta. Halani pondok do goluhta on, lang ibotoh sadihari roh Tuhan laho mangalop hosah hagoluhanta. Na paduahon Bapa Inang, mase porlu hita mamilangi ari-ari ni goluhta, ase hita jolma na manggoluh on mampu mangarahkon dirinta, mangarahkon uhurta, ase semakin dekat kepada Tuhan. Semakin tekunlah bertuhan, semakin tekunlah di dalam doa. Ulang marsibaen-baen ni bete ne. Ketekunan ijon laho meningkatkon hubunganta dengan Tuhan. Ketekunan dalam berdoa, ketekunan dalam beribadah, itu yang diminta Tuhan. Artini ai Bapa Inang, mari tingkatkan hubungan pribadi kita dengan Tuhan sambil mandalankon horja na madear bani goluhta on. Na patoluhon Bapa Inang, mase porlu hita iarahkon, iajarhon parpsalmen ijon laho mamilangi ari-ari ni goluhta, ase hita jolma on mempergunakan waktu yang diberikan Tuhan dengan sebaik mungkin. Pergunakanlah waktu yang ada dengan sebaik mungkin. Artini ai, waktu on ulang iparsoya-soyahon hita dengan bermalas-malasan. Waktu ini jangan kita gunakan hanya untuk menyakiti orang lain. Waktu ini jangan kita gunakan hanya untuk berfoya-foya, menghabiskan waktu hanya untuk kesenangan pribadi, bukan untuk menyenangkan hati Tuhan. Tapi panorang on parpsalmen sihol mangkatahon, waktu yang diberikan oleh Tuhan, jadikan itu, Bapa Inang, menjadi kesempatan banta, kesempatan, peluang banta untuk mengubah hidup kita menjadi orang yang lebih baik lagi, untuk mengubah hidup kita menjadi jolma harosuh ni Tuhan. Ase boi hita, Bapa Inang, menikmati hidup ini, bersukacita dengan Tuhan. Halani panorang on, waktu ini adalah kesempatan yang berharga untuk kita jalankan sebaik-baiknya, untuk kita jalankan mangkorjahon horja na bujur bani goluhta siganup ari. Mungkin ongga do hita manangar sada doding yang sangat terkenal, Bapa Inang. Ai ma na marjudul Hidup Ini Adalah Kesempatan. Benar. Dalam syair lagu itu mengatakan, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Kalimat ai, Bapa Inang, adalah kalimat untuk mangarahkon hita selaku halak Kristen untuk semakin dekat kepada Tuhan. Halani anggo idah hita panorang on, suasana on, gati do jolma berfoya-foya dengan waktu. Lang pitah duit hansa na berfoya-foya, tapi panorang pe bermalas-malasan, malas ke gereja, malas berdoa, malas melakukan hal yang baik. Bahkan gati do homa halak mangkatahon, "I dunia dope hita on, Pandita. Mase pala maningon sonai?" Bapa Inang hita haganupan, ulang salah kita. Dunia ini adalah penentu kita untuk masuk bani harajaon ni Naibata. Dunia ini adalah penentu kita, mangarahkon hita, kesempatan banta untuk semakin dekat kepada Tuhan. Kesempatan banta untuk mengubah goluhta on untuk semakin dekat dan semakin baik di hadapan Tuhan. Anggo domma borit-boritan, Bapa Inang, sihol hita hu gareja, lang boi be ai. Anggo domma marujung goluh, sihol hita bertobat, lang adong be guna ni ai. Tapi ketika kita masih hidup, ketika kita masih diberikan Tuhan kesempatan untuk hidup, maka berikanlah yang terbaik buat Tuhan. Sadokah goluhta on, berikanlah apa yang ada pada kita kepada Tuhan. Janah dunia on, Bapa Inang, adalah kesempatan banta untuk mandalankon horja harosuh ni Tuhan. Anggo ihatahon ijon bahwasanya hidup ini perlu untuk disyukuri. Banyak orang-orang yang pingin gereja, tapi tidak bisa gereja. Banyak orang-orang yang pingin berdoa dekat kepada Tuhan, tapi tidak bisa. Halani bahat tantangan-tantangan orang-orang yang tidak memperbolehkan untuk beribadah. Tapi sadokah kita diperbolehkan untuk beribadah, Bapa Inang, sadokah kita diperbolehkan untuk bersekutu dengan Tuhan, milikilah hati untuk semakin dekat dengan Tuhan. Berikanlah waktu untuk semakin dekat dengan Tuhan, Bapa Inang. Ase dapotan uhur na pentar hanami. On ma pangindoanta bani Tuhan. Ase ibere Tuhan hita hapentaron laho menghitung hari-hari ni goluhta untuk berdoa, untuk mendapat hikmat. Marpangindoan ma hita, Bapa Inang, ase mampu hita bani panorang ni goluhta on untuk lebih mangayati horja-horja na madear bani goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, pargogohi Ham hanami, ase mampu hanami on selaku juak-juak halak Kristen gabe pelaku-pelaku firman Tuhan, menghitung hari-hari hidup kami. Janah goluh nami on, Tuhan, ibahen hanami ma gabe kesempatan ben nami laho semakin dekat kepada Tuhan, semakin tekun beribadah, semakin tekun berdoa, dan semakin memberikan diri kami untuk menjadi berkat dalam diri kami. Ibagas pargoluhan nami, ibagas hasoman nami, terkhusus untuk menjadi kesukaan Tuhan di dalam pargoluhan nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Amen.